الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد. Бугюн, Аллагь буюрса, насигьатыбыз Тирмизи риваят этген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны бир гьадисинден болажакъ. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة» إلى آخر الحديث الذي رواه الترمذي. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: ахыр къыямат гюн гьисап-суалгъа эретургъан еринден бусурман адамны яда капир болсун, къулну аякълары таймас, оьзюгер дёрт затдан соралып тюгюл эсе. Биринчи суал этилинеген зат оьзюню оьмюрюнден болажакъ, шо оьмюрюн не затгъа харжлагъанын. Экинчи суал оьзюню къаркъарасындан болажакъ, шо къаркъарасын не затгъа къоллагъанындан. Уьчюнчюсю оьзю билген илмудан болажакъ, шогъар гёре не амал этгени. Дёртюнчюсю де оьзю жыйгъан малдан болажакъ, къайдан жыйып, не затгъа харжлагъанындан. Шу дёрт затны, къардашлар, шу дёрт де затгъа адам жавап бермей туруп, гьисап-суал магьшардан адамны эретургъан еринден аякълары таймас, дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гертиден де, ахыр къыямат гюн гьакъ затдыр, оьзюгер шек ёкъ кюйде. «ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه» дей Аллагьу Таала Къуранда. Сизин баригизни де Аллагь къыямат гюнге жыяжакъ, оьзюгер шек ёкъдур, дей, къыямат гюн болажакъгъа. Къардашларым, ким шу дёрт де затны, шу затлагъа бугюн оьзюгер жавап берме бажарса, шо адам ахыратда да шу затлардан жавап берип къутулмагъа умутдур. Ким шу затлагъа жавап бермесе, ахыр къыямат гюнде шу затлагъа жавап берилмей, азапгъа тутулажакъ. Биринчилей, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды: адамны оьмюрюнден соралажакъ, дей. Къардашлар, Аллагьу Таала бизге гьакъыл-балигъ болгъандан сонг, Аллагьу Таала борч этген затланы юрютдюгюзмю яда юрютмедигизми, Аллагь гери ургъан гьарам затлардан сакъландыгъызмы яда сакъланмадыгъызмы деп гьисап-суал этежек. Шу затлардан ким борчларын юрютюп, гьарам затлардан сакълангъан адам ахыр къыямат гюн къутулажакъ. Ким шу затланы юрютмей, гьарам затлар этген адам ахыр къыямат гюн, Аллагь сакъласын, гьалек болажакъ. Шу затлагъа жавап берип боламы, болмаймы адам билме сюе буса, бугюн гьар ким оьзюгер шулай суал берсин: Аллагь бир борч этген беш намазны къылдынгмы? Аллагь борч этген жума намазлагъа юрюдюнгмю? Аллагьу Таала борч этген сагъа закатны чыгъардынгмы? Аллагь борч этген гьажгъа бардынгмы? Сени ата-ананга яхшы болдунгму? Бирев сагъа аманат этген затны есине къайтардынгмы? Аллагьу Таала сени уьстюнге салгъан ислам динни гётерип, сенден сонгулагъа етишдирдингми? Аллагьу Таала буюргъан шайтанны душман этип, сен шону душман этип тутдунгму? Яда халкъны башына салынып, гьаким болуп дегенлей, сен шо адамлагъа тийишли гьакъын етишдирдингми? Яда ожакъны башында ата болуп, сени къатынынга, яшларынга, къызларынга тарбия бердингми? Къардашлар, шунда эсгерилинген суаллагъа гьар ким жавап беригиз. Шо затланы юрютген бусагъыз, нечесине жавап берген бусагъыз, шончакъы умутдур сизге Аллагьны алдында жавап берерге. Экинчилей, Аллагьу Таала гьарам этген затлардан сакъландыгъызмы деп айтар. Масала, зина этмек йимик. Жагьиллер, сизге Аллагь гьарам этген къатынгишилерге сёйлемей, шолар булан иш гёрмекден сакъландыгъызмы? Яда гишиге зулму этип, чыгъарып малын алып, яда огъар гьакъсыз уруп дегенлей, яда огъар гюч этип дегенлей, шолай зулму этдингми? Яда гишини артындан сёйлеп, халкъ арада тил яйып, питне салдынгмы? Яда Аллагь гьарам этген анаша болсун, бугъар ошагъан таблеткаланы къоллап, сени Аллагь дагъы берген гьакъылынгны тас этдингми? Яда Аллагь гьарам этген ички ичип, башгъа уллу гюнагьлагъа гирдингми? Яда Аллагь гьарам этген ялгъан сёйлеп, гишилени артындан оьктемлик этип, шу дюньяда юрюдюнгмю? Къардашларым, шу суалланы Аллагьны алдына баргъынча гьар ким биз-бизге берсек, шугъар жавап гьар ким оьзюгер арив жавап бережек, гишиден эсе. Экинчилей, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам эсгерди, адамны чархындан, къаркъарасындан суал этежек Аллагьу Таала деп. Эгер Аллагь берген къаркъараны Аллагьгъа таат, ибадат этмекге къоллагъан бусакъ, иншааллагь, къутуларбыз. Амма шо затгъа къолламай, Аллагь гьарам этген затлагъа къоллагъан бусакъ, Аллагь сакъласын, гьалек болурбуз. Къардашлар, ахыр къыямат гюн адам соралажакъ Аллагьу Таала берген оьзюгер савлукъдан, Аллагьу Таала берген салкъын сувдан ва башгъа ниъматлардан. Аллагьу Таала айтажакъ адамны эретургъуздуруп: «Мен сагъа сав къаркъара бермедимми? Сагъа ичмеге салкъын арив сув бермедимми? Сагъа гьакъыл бермедимми ва башгъа бугъар ошагъан яхшылыкъланы? Шогъар гёре сен магъа не зат булан къайтарышын этдинг?» – дежек Аллагьу Таала. Къардашлар, бизин къаркъараларыбызны савлугъу Аллагьгъа ибадат эте туруп барамы экен, яда дюньяны артындан чаба туруп барамы экен? Бизин оьмюрюбюз мал жыя туруп оьтеми экен, яда Аллагьгъа ибадат эте туруп оьтеми экен? Нече де къыйынлы жавап бар бугъар бермеге бу дюньяда да, ахыратда да. Негер тюгюл эсе, къыйышывлу амалыбыз ёкъ. Уьчюнчюлей, Аллагьу Таала соражакъ сени билген илмунгдан ва шогъар гёре не амал этдинг деп. Къардашлар, билим эки тюрлю боладыр. Бир тюрлюсю Аллагьу Таала борч этген борчланы юрютмек учун шогъар тарыкъ болагъан билимдир. Аллагь гьарам этген затлардан сакъланмакъ учун тарыкъ болагъан билимдир. Огъар айта фарзу айн деп. Шу фарзу айн затны билмек гьар бир бусурмангъа борчдур. Масала, намазны къылагъан кюйюн билмек, закатны кюйюн билмек, гьажны кюйюн билмек, Аллагь борч этген затланы юрютмек учун шолай борч затларын билмек гьар бир бусурмангъа борчдур. Ондан сонг шо билген затынга гёре не амал этдинг деп Аллагь гьисап-суал этежек. Ким билим, илму охуп, шогъар гёре амал этмесе, шо адам гьалек болажакъ, Аллагь сакъласын. Ким илму охумай къойса, шогъар гёре де адам гьалек болажакъ, негер тюгюл эсе тюз ёлда юрюме болмай. Ким илму да охуп, охугъан затына гёре илму да, амал да этсе, шо адам, иншааллагь, къутулажакъ. Шо саялы тюгюлмю, къардашларым, бизин юртда охувчулар болмакъ учун мадрасалар ачма тарыгъы? Негер бир ерде атылгъан адам болса, негер бир ерде давлагъа барагъан адам болса, шоланы ичинден бусурман ат алып юрюйген адамлар чыгъа. Негер тюгюл эсе, яда шо адамны илмусу ёкъ, яда билген заты булан этеген амалы ёкъ. Илмусу ёкъ адамны бир тайпа адамлар алдажакъ: «Булай этсенг, сагъа яхшы бола, палан зат этсенг, гишилени атылтсанг, сагъа яхшы бола», – деп алдата. О адам илмусу ёкълукъдан тюгюлмю барып шо айтгъанны этеген? Бир тайпа адамлар оьзюню чархы, гьавасы сюеген затны артындан тюшюп, гьакимлик учун, масала, байлыкъ учун, билеген илмусуна гёре амал этмей, оьзю де адашып, халкъны да адашдырып, шо кюйде терс ёллагъа тюше. Шо эки тайпа адам Аллагьны алдында шу затлагъа жавап бермеге болмас. Аллагьны алдында жавап берип, иншааллагь, къутулажакъ ол адам, илму охуп, охугъан затына гёре амал этген адам. Дёртюнчюлей, Аллагьу Таала бизден соражакъ: не къайдан жыйгъанбыз малыбызны? Шону гьалал-гьарамдан жыйгъанбызмы? Ва шо мал, жыйгъан затыбызны къайда харжлагъанбыз деп. Къардашлар, адамны малыны уьч гьукмусу бола. Эки тайпа адам, шо малны жыйгъан адам, шо адамлар къутулмажакъ, Аллагь сакъласын. Амма шолардан бириси къутулажакъ. Аллагьны алдында гьалек болуп къутулмайгъан адамлар шулай адамлардыр: оьзюню жыягъан малын гьарам ёлдан жыйгъан адам, шо адам Аллагьны алдында къутулмажакъ. Яда жыягъан малын гьалал кюйде жыйып, харжлама урунгъан заманда гьарам затгъа харжлайгъан адам, шо да къутулмажакъ, Аллагь сакъласын. Къутулуп боламы? Гьалал ёлдан жыйгъан буса малын, масала айтайым, ичкиге харжлагъан адам, папиросгъа харжлагъан адам ва бугъар ошагъан, зина болсун, гьарам затлагъа харжлагъан адам къутулуп боламы? Къутулма боламы Аллагьны алдында гьалал кюйде терге батып, оьзюню савлугъун оьтгерип малны жыя, амма бир аз заман, масала, спортда ставкалар этегенлер бола, шонда барып салагъан адамлар Аллагьны алдында къутулуп боламы? Онда къатынын да, яшларын да, къызларын да ач къоюп, олагъа тийишли кюйде малны етишдирмейген адам? Аллагьны алдында къутулажакъ гьалал ёлдан жыйма да жыйып малын ва Аллагь гёрсетген гьалал ёлда харжлагъан адам. Оьзюню уьягьлюлерине тийишли кюйде харжлагъан адам, закат борч болуп, юртда болгъан касиплеге, пакъыр-мискинлеге закатын чыгъаргъан адам, оьзюню тукъум-къардашына касип болуп, шогъар кёмек этген адам, оьзюню хоншусуна, ашама аш тапмай ач ятагъанлагъа кёмек этген адамлар, она шолар Аллагьны алдында къутулажакъ. Аллагь шолайлардан этсин бизин. Къардашларым, Аллагьу Таала Къуранда айта: «ثم لتسألن يومئذ عن النعيم», – дей Аллагь. Сонг сизге соралажакъ Аллагь берген гьар бир яхшылыкъдан. Аллагьу Таала берген ниъматлардан Аллагь бизге барындан да соражакъ. Аллагьу Таала гьадисул къудсиде айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «يؤتى بالعبد يوم القيامة». Ахыр къыямат гюн абд, къул, Аллагьны къулу гелтирилежек Аллагьны алдына. Аллагьу Таала огъар шулай суал бережек: «ألم أجعل لك سمعا وبصرا؟» Мен сени эшитеген, гёреген этмедимму? Мен сагъа байлыкъ да ва яшлар да бермедимму? Мен сени учун гьайванланы, чачувлукъланы этмедимму? Мен сени халкъны башына салып башчы этмедимму? Яда сен уьйде бусанг, ожагъыны баш этип ата этмедимму? Сен шо затланы нечик юрютгенсен? Сен ойлашмадынгмы, сени эсинге гелмедингму? Бугюн мени алдыма ёлугъагъан гюнге гележегингни ойлашмадынгмы деп Аллагь суал этежек бизге. О адам айтажакъ: «Мени эсиме гелмеди сени алдынга гелип ёлугъарман», — деп. Сонг Аллагьу Таала айтажакъ: «اليوم أنساك كما نسيتني». Бугюн мен сени азапгъа ташлап, мен сени унутажакъман азапда къоюп, сен мени дюньяда унутгъанда йимик деп. Къардашлар, Аллагьу Таала бизге къулакълар бермегенму насигьат этеген адамланы эшитмеге? Гёзлер бермегенми Аллагьны ёлунда юрюйген алимлени ёлларын гёрюп юрюмеге? Аллагьу Таала бизге онгай бермегенми Аллагь ёлунда садагъа этип дегенлей ва башгъа кюйде яхшы затлагъа харжламагъа? Аллагьу Таала бизге яшлар бермегенми шоланы ислам дин булан тарбиялап, шолар бизге де, оьзлер де тюзелип деп айтып, ахыратда тюзелсин деп айтып? Аллагьу Таала бизге гьайванланы онгай этип, шоланы этинден ашап, сютюн ичип ва башгъа затлагъа къолланмагъа бизге оланы бермегенму? Аллагьу Таала бизге гьар атаны ожагъыны башчысы этмегенму? Гьар гьакимни халкъны уьстюнде этмегенму? Шо адамлар тийишли кюйде гьакъын бердими о адамлагъа? Аллагь гьакъ учун шолар гьакъын берген буса, Аллагьны алдында къутулажакъ. Амма гьакъын бермей, оьзюню яшларына тийишли кюйде тарбия бермей оьтген буса, Аллагьны алдында гьалек болажакъ, Аллагь сакъласын. Аллагьу Таала Къуранда айтагъан кюйде насип этсин гьар кимге юрюмеге. Аллагь айта: «فاستبقوا الخيرات», сиз яхшы амаллар этмеге чалтлыкъ этип алгъасагъыз. «أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا». Сиз къайда болсагъыз да, Аллагьу Таала сизин барыгъызны да ахыр къыямат гюнге жыяжакъ. Этген амалларыгъыз саялы Аллагьу Таала сизге жазасын бережек деп айта. «إن الله على كل شيء قدير». Гертиден де Аллагьны гючю ете барыбызны да жыймагъа да, оьлюп къабургъа гирген адамны да, яллап оьзюню саны къалмагъан адамны да, денгизде батылгъан адамны да Аллагьу Таала жыймагъа гючю етедир, къардашларым. Гертиден де, Аллагьу Таала оьзюнден къоркъуп, яхшы амал этген адамлар булан бирчедир. Аллагьу Таала шолайлагъа кёмек этедир. «إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون». Гертиден де, Аллагьу Таала оьзюнден къоркъуп, яхшы амал этген адамлар булан бирчедир. Аллагь шолай адамлагъа кёмек де этедир. Къардашлар, Аллагьдан бек билеген ким бар? Аллагьдан бай ким бар? Аллагьдан гючлю ким бар? Аллагьдан сыйлы ким бар? Аллагьдан оьзюню яратгъан адамларына языкъсынып, рагьму этеген бек ким бар? Ёкъ, Аллагь гьакъ учун, биров да. Шо кюйде Аллагьдан къоркъуп, яхшы амаллар этген адамдан да бек билеген ёкъдур биров да. Аллагьдан къоркъуп, яхшы амаллар этген адамдан да гючлю де, шондан артыкъ сыйлы да, шондан халкъгъа бек рагьмулу да, шондан артыкъ биров да ёкъдур, къардашлар. Негер бугюн бусурманланы гючю де, сыйы да ёкъ деп айтсагъыз, шогъар жавап, къардашлар, негер тюгюл эсе Аллагьдан къоркъмагъыбыз да, бизге Аллагьу Таала гёрсетген яхшы амалланы этмагъыбыз да ёкъдур. Шогъар ёкълугъуна гёре бусурман адамны сыйы да, гючю де ёкъ о саялы. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Мунда сизин башыгъызгъа чыгъып сёйлейген магъа да, сонг да насигьатланагъан сизге де шу затлагъа гёре амал этмеге, Аллагьны алдына баргъан заманда бюдюремейген кюйде, тийишли кюйде жавап берип, Аллагьу Тааланы алдында къутулагъанлардан болмагъа Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.